Ti m'æ misso incinta, figgio de 'na bagascia! Ma se ti anavi con tutti i gatti che gh'ea pe-o paise, chissà chi o l'é o poæ. T'ò dito che son i teu, bastardo! Ciao Mino, femmo paxe, pe piaxei. A l'é pròpio 'na sacca de merda con ti, e mia che te ô digghe, ti sæ. No te permette de dî 'na cösa do genere. Ah, mia che no son stâ mi à inversâ o vaso, t'ô zuo, t'ô pòsso zuâ. Dai, che ti chini? Ma cöse ti stæ à fâ lì? No stagghe à dâ tanta Che ti te mesci? Importansa. Vëgni zu! Ascito che ti scciuppesci! Ti scciuppesci! Mi gh'ò poia di can, gh'ò poia, gh'ò poia. Perché? Perché son ascì neigro? Perché? Te daggo un pê into cuu che t'inverso. Mi no capiscio, dove son? Me sa che me son cagou addòsso. Pensa ti che diao! Donde l'é ch'o va? Zu de sotta. Mamma! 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 E cöse l'é che ti veu, belin? Ma pe dî a veitæ voeiva o læte! Ti me l'æ za sciugâ stamattin, eh?